Rimchaksoa angni video-ona. Ian ripengrang na·songna FR-o kal·e nina gita video-ko ra·bajok. Na·song FR-o kal·e nina man·gen. Date-de ian 8, ja 8, 26. 8, ja 8, 26 Saturday, da·al Sonibar salna mo. Uni gimin ripengrang na·song SR-o ia angni on·atgipa formula-oniko kal·e nina man·gen. Salantian on·atenga. Salanti on·atgipaoniko na·song salanti kal·ronga gita kal·na man·gen. FR-o normal aro hit dake kal·a on·atgen. Ia normal aro hit on·atgipaoniko na·simang kal·na sikgenchimode, na·simangni jumangrang idea-rang baksa donggenchimode, na·simang tarie hit ka·e kal·aibo. Ian FR-o on·atgen, FR-o 27, 23, 26, 28, 24, 20, 73, 76, 78, 74, 70, 36, 38, 34, 30. Ian ne, iakon na·song normal-o, SR-o normal, oh, sorry, FR-o normal ka·emna kal·bo. Aro dingtangmancha hit-naba on·atgen. Na·song ianonikon hit-ba kal·e nina man·gen. Hit dingtangmancha on·atgen. Hit-na 68, 64, 60, 84, 80, 40. Iakon na·song hit-o kal·e nina man·gen. Hit-o kal·e nibo ne. 8 tarikna ong·gen date-de, 8, ja 8, 26 mo. Na·song ia angni formula-oniko kal·giparangde antio changbri ba changgittamde man·telaigen. Uni gimin jemangan namnika kal·bo. Aro kal·genchim ong·ode ia gong 10-10ni ia gimikko na·simang gamgope kal·na man·gen. Gimikko gong 10-10ni gamgope kal·genchimoba 200san bon·gen na·simang komibeoba. Aro kal·genchim ong·ode na·simang ultaiba kal·na man·gen. Ultaiba kal·e nibo. Basakoba ultai re·bagenchim ong·ode na·simangna loss ong·naba donga mo. Uni gimin ripengrang na·song kal·genchim ong·ode ultaiba kal·e nibo. Jemangan video-ko namnika, uamangde channel-ko subscribe ka·e aro video-ko namnikgenchim ong·ode like ka·e, share ka·e, kantirong dakgipako sikdepe donatna gita gualpanabe mo. Jedakode na·simang gitalgipa notification-rangko man·sona gita. Ian ia angni on·atgipaoniko jemangan kal·a, aro 200 ba 400 bon·oba, atagrik 400 500de hajirana gita na·simang lapkode man·gen. Uni gimin namnikgiparangde kal·aibo.